Hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i te mahana toru, 19 nō tiunu, 2024. ʻIa ora na tātou i roto i te aroha faʻaitoito ʻore o tō tātou Atua, ʻo tō ʻoutou ra e faʻaroʻo mai nei i niʻa i tā tātou nei rātio, te reo o te tiʻaturiraʻa, e te vai atoʻa ra, i niʻa iho i te, nā hea parau nei, i niʻa iho i teie parau ai nā tātou, nō feiā paʻi e hinaʻaro e mātaʻitaʻi roa mai. E mai te peu ʻaita ʻoutou taʻa nā hea ʻia haere mai i ʻō nei, i te pū nei. Hinaʻaro ʻoutou e mātaʻitaʻi, e niuniu mai ʻoutou i ʻō nei i te pū nei, i te nūmera niuniu 40 45 59 60. Nā hea tātou e fārerei i niʻa iho i teie faʻanahoraʻa te YouTube. Ā? Tē vai nei te faʻanahoraʻa, e nehenehe ia tātou e mātaʻitaʻi mai ʻoutou ia mātou, māua e manihini tā tātou teie avatea, ʻo Jacquie, ʻāraʻuaʻe riʻi tātou e tāuʻaparau ai, ʻāraʻuaʻe riʻi tātou, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, e uiraʻa tā ʻoutou, niuniu mai i ʻō nei i te pū nei, e hōroʻa mai tā ʻoutou mau uiraʻa atoʻa. Nō reira, tē faʻatae atu nei māua te tāpaʻo nō te aroha, te here tō tātou fārereiraʻa i teie avatea, ʻo tō ʻoutou ra e teretere haere nei, nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faurāʻo, ʻo ʻoutou e pārahi ra i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻo ʻoutou atoʻa e teretere nei nā niʻa iho paha i tō ʻoutou mau pahī, faʻaroʻo noa mai ai teie haʻapurororaʻa mai roto atu te reo o te tiʻaturiraʻa. Terā hoʻi, hoa here mā, faʻaroʻo ā tātou i te tahi ā reo hīmene nā tātou. Terā, māuruuru maitaʻi nō teie reo hīmene, ʻua haere roa tātou i te fenua Huahine, nō roto mai i te mau feiā hīmene, te ʻĒtārētia nō Rate. Jacquie, ʻia ora na tāua i te fārereiraʻa i teie avatea. ʻIa ora na. Māuruuru tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i te rātio tā tātou. Mātaʻitaʻi iho nei tāua teie hōhoʻa nō te ʻĒtārētia nō Rate, e aha te manaʻo tō ʻoe, teie mau mero nō te ʻĒtārētia nō Rate? Mau feiā. Feiā ʻāpī. Mau feiā ʻāpī, e mau feiā itoito, e mea rave tō rātou ʻohipa. ʻUa ʻite ʻoe te mau taureʻareʻa, ʻua ʻite ʻoe, mātau ʻoe. Mātau ʻoe ia rātou pauroa. Mātau pauroa ia rātou. Jacquie, tae mai tāua i ʻō nei, tē vai ra te tahi mau tāuʻaraʻa parau, tē vai ra te tahi tumu parau tā ʻoe e hinaʻaro e ʻōpere, i tō ʻoe pae ʻāpīraʻa, e tē faʻatiʻa ra ʻoe ʻāraʻuaʻe ra ē ʻua tae atoʻa ʻoe i te fenua Fiti, ʻua haere atoʻa ʻoe i te fare haʻapiʻiraʻa i ʻō. ʻĒ. Hou rā ʻoe e haere i ʻō, i ʻō nei ʻoe i te fare haʻapiʻiraʻa, i ʻō nei i Tahiti nei, e matahiti ʻoe, tae mai i ʻō nei i te fenua Tahiti, nō Huahine ʻoe. Nō Huahine. Nō Huahine ʻoe. Tae ra tō iva matahiti, hāpono mai nei nā tō pāpā faʻaʻamu, haere mai i Tahiti i te ʻēkole. E iva matahiti, haere mai nei tō māmā fānau ra, i Tipaerui. Tipaerui, haere i ʻō i Tipaerui, haere atu E manaʻo ʻoe, ʻāfaʻi mai ʻoe i te fare haʻapiʻiraʻa i ʻō nei i Tipaerui nei. E, i te fare haʻapiʻiraʻa. ʻOia, tē vai ra ʻo te fare haʻapiʻiraʻa, ʻua manaʻo tō mea nā tō pāpā faʻaʻamu e tō māmā biologique, tō māmā fānau. Haere mai paʻi i Tahiti i te ʻēkole. ʻAita i ʻite e aha tō rātou manaʻo, mea, nā rātou rā te faʻaotiraʻa e parau ē, haere mai i Tahiti, fāriʻi noa hoʻi ʻoe, nō reira ʻoe e tae mai i Tahiti i te ʻēkole, ʻaore nā reira mea, i Huahine i te ʻēkole. Tamariʻi ʻoe. Ia ʻoe haere mai i Tahiti nei te fare haʻapiʻiraʻa, tei hea fare haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i haere mai? Terā ia fare haʻapiʻiraʻa e Tipaerui, École Primaire de Tipaerui. Faʻaterehia te reira fare haʻapiʻiraʻa nā Jacques Drollet, ʻōna ia te tātaʻi, nā taua fare haʻapiʻiraʻa. Fare haʻapiʻiraʻa. ʻUa haere ātea atoʻa ʻoe i fare haʻapiʻiraʻa i ʻō nei? ʻAita i haere ātea roa, haere nō te mea nā terminer certificat, ouais. ʻUa roaʻa tā ʻoe parau tūʻite, te parau tūʻite certificat, i te reira tau, terā papier tūʻite certificat, mea faufaʻa, mea E, pase terā papier certificat, certificat nā tā ʻoe e nehenehe ʻoe haere mea nā tōroʻa mécanicien, te tahi atu mau tōroʻa aho, e tē parau ra tō pāpā, ʻānei tāna e mea nā certificat, nehenehe ʻōna haʻapiʻi i te tamariʻi. Nā atu ra, terā niveau certificat, terā tau, nehenehe haʻapiʻi i te tamariʻi. E terā ʻutuāfare tō ʻoe, māmā, pāpā, e aha tā ʻoutou faʻaroʻo? E, tā mātou faʻaroʻo, terā, mea ʻāpī roa, ʻa tahi ra mātou e ō mai i roto i te ʻatevenite, tō māmā ʻa tahi atoʻa ra ʻōna haere mea nā ʻatevenite mahana hitu, nō reira ia ʻo au e ana tae atu ʻoe i niʻa i taua tiʻaturiraʻa ra. ʻAtevenite mahana hitu, riro mai nei ʻoutou e ʻatevenite mahana hitu? E, mea ʻāpī roa, tō māmā ʻa tahi atoʻa ra, à 13 ans. E riro atu ā mea nā haʻapiʻiraʻa pīpīria, ouais. ʻO te rā, papetito roa, e au nei nā mua, ʻua haere atu ai mea nā Fulton. Voilà. E, Fiti. Roaʻa mai tā ʻoe parau tūʻite, te parau tūʻite certificat, i ʻō nei hoʻi i Tahiti nei, i roto hoʻi i te fare haʻapiʻiraʻa. Voilà, i roto hoʻi terā fare haʻapiʻiraʻa, noaʻa ra mai taua papier. Terā rā, noaʻa ra, nā mai tō māmā, ʻeiaha haere atu mea nā tā ʻoe, pase tō ʻoe tau mea. École technique paʻi? Pase nā ʻoe tō mea nā certificat, haere hoʻi ʻoe concours nā école mea mécanicien technique, entrée au lycée Paul Gauguin paʻi, nō mea nā école technique. ʻAita i reira, nā mai nei tō māmā, e haere hoʻi mea nā Fulton, haere mea nā Fiti. Nō te aha paʻi tō māmā parau mai, nō te mea, tō frère e tō sœur, rāua, ʻua haere rāua i ʻō, tō paʻi rāua, tō paʻi rāua. E nā atu māmā e tono atoʻa iāʻu. E aha te fā i hinaʻaro e haere i teie fenua Fiti? Teie fenua, ʻaita hoʻi mātau, ʻaita hoʻi tō tātou mau tātaʻitahi. E aha te reira hoʻi fā? Te reira hoʻi fā, terā ia fā i te parau Marite. I te parau Marite, te reira, nā roto i te ʻohipa i roto i te hōtēra parau Marite, e aha atu ā te reira mau mea. Te ara terā pae reo Marite. Nō te mea, e tae noa mai te parau ʻorometua rātere Peretāne, terā reo Marite e paraparau nāhea, e traduit nāhea, nā mea, nā te ʻorometua rātaro, ʻaita e faʻaroʻo ʻoe, ʻaita atu ʻoe. Mea au. Mea au, e nō reira, ʻua au atoʻa ia terā reo, nō reira atoʻa ʻua hinaʻaro roa haere i niʻa i te mea nā, haere tuatāpapa te mea nā te reo Marite. ʻUa roaʻa mai tā ʻoe parau tūʻite, ʻaita tō ʻoe i maoro roa, ʻōpuahia e faʻareva iā ʻoe i te fenua Fiti. Ouais. Terā hoʻi, ʻaita i maoro roa, ʻaita i faʻaea mai nei. Tono hoʻi ā, roa rā tō māmā te mea nā hōʻē tō mau mea, mau papier, e haere mai i te mission nō te hāpono iāʻu. Terā hoʻi. E tae ra ʻoe fenua Fiti, fāriʻi maitaʻihia ʻoe, faʻaorometua noa ʻoe. ʻUa ʻite ʻoe e haere nei ʻoe nō te rahi tamariʻi, ʻaita e fāriʻi rātou. Mea rahi tamariʻi, tāpae, haʻamata na te haʻapiʻiraʻa, e rā, 300 rahi ā tamariʻi tae atu. ʻAita e fāriʻi rā, haere ʻoe mea nā te enregistrement, tāpaʻo iā ʻoe nō te haere te ʻēkole, mea, haere atoʻa te enregistrement ïa nō tāpaʻo iā ʻoe nō te haereraʻa i te haʻapiʻiraʻa. Te fare haʻapiʻiraʻa, fare haʻapiʻiraʻa tē nā te ʻatevenite mahana hitu, te fare haʻapiʻiraʻa? E, terā fare haʻapiʻiraʻa Fulton College, nā te Atiweni te Mahana hitu ïa terā haʻapiʻiraʻa, nā rātou taua haʻapiʻiraʻa. E aha te mau vāhi tā ʻoe i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻi tōroʻa? ʻOia, ʻaita. ʻAita e manaʻo rahi roa nā te haʻapiʻi tōroʻa, terā rā, nā raro haere te parau classe. Nā raro hoʻi te haʻamata sixième, sixième Peretāne, haere cinquième, quatrième, haere roa atu i te bac, haere roa atu i te université. Haere ʻo terā mau taʻahiraʻa. Tāpae hitu matahiti. E, tō te fare haʻapiʻiraʻa, mea rahi ïa te reo tō te fare haʻapiʻiraʻa. Mea rahi te mau fenua e haere mai tō te fare haʻapiʻiraʻa. Mea rahi, ʻahuru, i te ao nei ʻahuru tīaha paʻi mea nā rahi reo. Reo. E, i ʻō, parau tāua 15 paʻi rahi reo i mea nā fare haʻapiʻiraʻa Fulton. Mau reo taʻa ʻē paʻi. E, tē vai ra terā mau reo Toromona, Fiti, Samoa. Samoa, Tonga, e mea nā Wallisien, parau Wallisien, Te mau taʻata, tō rātou huru, mea mai te rātou nei ki tāna? E, ʻua ʻite ʻoe terā mau taʻata, e huru e teneria rātou. ʻEiaha rātou e riri, e moto nei, me haere mai rātou i Akitivea. E mea tāpūpū taʻata. Mea fifi roa terā e. Mea rahi tō te taʻata Tahiti ʻō, tamariʻi Tahiti ʻō, te fare haʻapiʻiraʻa. ʻAita mātou i rahi roa, faito e, hōʻē ʻahuru noa paʻi tamariʻi Tahiti ʻō. E, mātou, parau Tonga, parau Samoa, e nā atu, parau Fidjien, parau Hindu, mea rahi ia rātou. Mea rahi ia. ʻAita ʻoutou peʻapeʻa nei i roto i te fare haʻapiʻiraʻa e te atu mau tamariʻi? Tē vai ra te mea nā, nā mai te fare, ʻo e te mea peʻapeʻa rā, te parau mea nā, parau Samoa, e te parau mea nā, parau Tonga. I te au te ia, vaiiho noa ia rātou. ʻAita tātahi tāpeʻapeʻa? I te haere tāpeʻa. Te haere tāpeʻa? E, haere. E taparahi tātaro. E teneria. Terā taua. Ia, quarante ans maintenant, e teneria ra, parau tamariʻi. E tūpaʻi, e tūpaʻi hoʻi, e faʻaherehere. E, e mea faʻaherehere. E, e mea faʻaherehere. E, ʻoutou rā, mātaʻitaʻi noa ia ʻoutou, e teie nei haere tāpeʻa. E te, ʻaita tō te ʻorometua Hautia. ʻAita. I roto i te tō ʻoe parahiraʻa ïa, e te roaraʻa matahiti ʻoe te parahiraʻa i te fenua E, terā ïa, tā parau ra, hitu matahiti. Hitu matahiti. Hitu matahiti, e, mea roa. ʻAita e hui, hui mai. Terā vaʻa ra, terā hitu matahiti ʻāpōpō te haʻapiʻiraʻa. E, haʻapiʻiraʻa noa, ʻaita e rave i te ʻohipa ïa. ʻOia. Rave i te ʻohipa. E, rave i te ʻohipa. E, i te ʻohipa. Terā ïa, haere hāmani te ʻāua patro, haere faʻaʻite patro. Nā te kola, faʻaʻite iu paʻi. Pō ra nā te koe vacances, nē? Haere e rave i te ʻohipa. E, i te ʻohipa faʻaʻapu. E, i te ʻohipa faʻaʻapu. E, haere, mea, tātaʻi te ʻāua, ʻāua patro. Mea ʻē hoʻi te vāhi faʻaʻapu ra, tamariʻi ʻē hoʻi atu ra ia. Mātou ra, ʻua tau hai faʻaterā pātoro, iu pātoro, e tātaʻi ra te ʻāua e reira. Tē vai ra te tamariʻi Tahiti, tō ʻoe rātou tanu māʻa ia tā rātou, tanu maniota, te reira mau mea pauroa. E, ʻio te fare haʻapiʻiraʻa, tē vai atoʻa ra te parau tamahine? E, tē vai atoʻa ra te tamahine. Hōʻē dortoir nō te parau tamahine, e toru dortoir rahi nō te mea nā, nō te parau tamaroa. Un, deux, trois, te mea. E, te parau tamahine, e aha tō rātou faʻaʻapu? E, tō muri rātou i te parau tamariʻi tamaroa Tahiti. ʻIa vai ra te parau vahine mea nā, parau Tonga, Samoa, e ana atu. Faʻatea. Tamahine. I te roa, tamahine, i te roa ia tātaʻi. Haere, mea, mea taʻata noa. Mea, mea taʻata noa. Te pīraʻa ia. Mea rōrō paʻi tā rātou te pīraʻa. Ā, i te roa ia. Te roa ia tā. E, i oti nei te vere, e oti nei, e ō te ʻāpoʻo. Ō te ʻāpoʻo, tanu te mea nā, maniota, te reira mau mea pauroa. Tanu pauroa ia rātou. Te reira, nā ka tamahine hoʻi ia te reira, te reira tuhaʻa. Ā, tamahine ʻāmui ia te parau tamaroa, rātou ia te reira, si, terā vāhi mea parau secteur agricole paʻi. Ā, pupu ʻē hoʻi, parau tamariʻi tamaroa e te mai. Mātou, tō ʻoe mātou terā pupu faʻaterā pātoro. Ā, iu pātoro ē. Rī mātou. Mea rahi ʻoutou, mau tamariʻi? ʻAita e rahi mātou, tō rā parau hoa, i te tō rātou ia rātou terā mea nā, tanu māʻa. Après, e nehenehe tanu māʻa noa, tāmā atoʻa e campus o te mea te école, nā, te ʻāpaʻi vāhi, e. E nehenehe terā nō te ʻohipa. E nehenehe terā nō te ʻohipa. Mahuru, si ʻo tano mai atu, e haere tunu te māʻa nā te tamariʻi ra. Haere ʻoe tunu te māʻa. Ā, haere tunu te māʻa. Haere ʻoe tunu te māʻa, ā. E, ʻia tāmāʻa nei ʻoutou, e rave te māʻa. Mea rave te mau tamariʻi te māʻa. Rano atu e au. Terā te faito te ʻāua, ā? ʻĀua. Parau mai tā Pyrex. Vai. ʻĀua Teahupoʻo terā. Parau tā Teahupoʻo, petit pois. Fārerei paʻi ʻoe petit pois i roto, ā. Terā rā e popo e nā hoa. Te reira, e vaʻu tātou, te distribuer, mānini, terā e vaʻu tamariʻi, niho terā ʻairama. Mānini. Pātā te tā. E, hōʻē mea rahi te maniota, poulet bouilli, hōʻē. E, nē, maniota, mea ʻī ra, tano noa. E paʻi ra ʻoutou te ʻāua. ʻAita, te paʻi. Te paʻi. Te ʻāre. ʻAita e ʻāre. Terā te oraraʻa. Terā te oraraʻa. E, ʻua, e moni ia. Tē vai ra tā mātou magasin, tā te école magasin. Haere ʻoe hoʻo biscuit, ā, Sao, te reira mau mea, e paʻi ra, e toru hitu, mea, te pata, margarine, pauroa. Tamariʻi Tahiti, ça va rātou, e moni paʻi tā rātou, ā. Nehenehe rātou haere hoʻo mai te pata, haere hoʻo mai te mea, Sao, haere hoʻo mai te toru hitu, e ʻamu ia te reira. Te parau Fidjien ra, e te parau mea, thon. Te ʻāre. ʻAita e moni. ʻO ia mea huʻa roa tā rātou moni. E. I terā haere, haere rātou ʻo. Parau tā, te moni Tahiti haere, haere rātou moni tā rātou. ʻAe, moni. Hōroʻa atu mai, ʻae, hōroʻa ana mai te metua, 5000 francs. Moni rahi terā. Terā tau, ā? Terā tau, moni rahi. Moni rahi. Ana ʻoe e hoʻo te mea nā biscuit. 3 francs le kilo, ā? Raiti 3 francs. Mea nā punu tāmano. 20 francs punu tāmano, ā? ʻAe. E mana ai ʻoe 5000 francs nā e taʻa ʻoe. E. Nehenehe ʻāvaʻe taʻatoʻa. E, nehenehe ʻāvaʻe taʻatoʻa, rī pauroa, nehenehe, e? Nehenehe ʻāvaʻe, ʻāvaʻe ra hāpono ā mai te māmā mā, 5000 francs, ā? Haere nā ʻoe faʻatē te pātoro, tē vai ra hoʻi ia te taʻata, te raʻatira nō te ʻāvaʻe ra ia ʻoutou. Tē vai ra tō mātou raʻatira, professeur. Te reira, e nehenehe taʻata ʻāpī, taʻata paʻari tō. Terā rā. Mā atoʻa roto. E. Parau nā mai, ʻa horo, te horo roa ia ʻoe, parau te horo nei ʻo, atu ʻua paha apo ia te horo, ā, hai te horo ʻa Hawaii, ā. E tiʻa paʻi ʻāua pātoro. ʻAe. E huʻa te ʻāvaʻe o Tiperu, ā. E huʻa te ʻāvaʻe o Tiperu. E aha ia te hora e haere ʻoutou faʻatē? Voilà. Faʻatē i te pātoro, hora toru te ʻāhiata. Hora toru te ʻāhiata. Haere ʻohi mai te pātoro tāpō i roto i te ʻāua, ha? 3 heures, haere collecter mai. Tāpae ana mai i roto i te ʻāua faʻatēraʻa, ʻōna ʻo, e, parau tāua, 5 heures, ha? Hora pae. Hora pae. Te faʻatē, 5 heures, 6 heures, 7 heures, piti hora. Te turu pae. Parce que terā vāhi tāua mea, dairy numéro un, hānere pātoro nō, ti terā mau dairy mea rahi, toru hānere ia, piti hānere. Terā taʻa hānere. Mea faʻatē rima noa ra. E te ū pātoro, i terā tō tui, e tui au tō, te ū pātoro. ʻAita mātau. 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 Faʻatē noa, e faʻatē noa, mātau rātou. Ā, mātau. E, ia ora, e uto hatu i te haʻapiʻiraʻa. Ora, faʻatē noa terā hora pae, 5 heures, 6 heures, 7 heures, 7 heures oti, hein? Oti te faʻatē. Horoi pauroa te mea, terā ʻāua. ʻAi, e rave vai te mea, tūtae pātoro, vau parau. Tū rave pauroa te. Tāmā. Tāmā, vaiiho atu ai. Haere mai noa te pae hei, mea mā. Haʻapaʻo ʻōna mai te pātoro, mea mā, mea mā. Vai. E, i oti nā te reira ʻohipa, rī haere haʻaputuputu pae. ʻOia. Haʻaputuputu pae. Te reira, oti nā te faʻatē, oti nā faʻahoʻi te pātoro i roto i te ʻāua. E. Haere, haʻaputuputu pae. Parau tāua 7 heures, te toro tō pauroa, 7 heures. E oti nā haere i te taofe. Voilà. 7 heures, haere mai te école, ā, mai te mea, te collège. Toru e te mea nā te cafétéria. E hitu matahiti terā nō te oraraʻa. Hitu matahiti. I te mai, te tahi parau, parau hoa Tahiti. ʻUa tano ia rātou i te vāhi. Mea nā tāmā ʻāua, tondeuse fait complice, mea haere hōroʻa i te mea, mea nā te école, ā. Parau tamahine ia. Pauroa te reira mau mea atoʻa, mea ʻaufau? Ē, consana, mea ʻaufau. École nā ra, ʻaita ia. Tō roto hoa i te tāpura raro ra, e pāpū ai te mai. Te mea école. E toru hora, e pā, ā, faʻaoti te école mea nā 1h30. 1h30, haere 5h30, 1h, 2h, 3h, 4h, 5h, 5h faʻaoti. Ē, i ʻō, terā fare haʻapiʻiraʻa tātou. Tū tō tātou mea, pureraʻa. Ē. Pureraʻa, pureraʻa te hei. Programme e hoa. Ā, tō e rā te Hora 5, te ara rā mai hoa. Morning watch. Ē, terā mea nā hoa, visite matinale, ē? Ē, pureraʻa. ʻAi, pureraʻa. ʻAi, demi, e ora a pauroa i roto. I roto i te roto ana. Nō e rau, nā Nā, parau tamariʻi, parau tamariʻi. Te vera hoa terā tira nā hapo. ʻAi, ē. Nā tū nō hoa hapo e au tū? Ē, te vera mau tamariʻi ʻorometua, ē? Pauroa e rātou, programme mai rātou, te mea rā te rahiraʻa tamariʻi, ē? Nā rātou faʻanaho mai. Nā rātou ia faʻanaho mai. Ana, bon, si e mai te, nā ʻoe te pureraʻa te, ā, ia tā. Nā ʻoe hoa ia, ʻaore teie pō, si e pureraʻa, nā ʻoe te pureraʻa. E pureraʻa, nā ʻoe paʻi te pureraʻa, nā ʻoe faʻatutoraʻa. E atu, e ʻoe ruru. ʻAita. Te taia. ʻAita nā te mea, mea rahi paʻi te puta, ā, mea rahi te puta. Haere te haʻapiʻiraʻa, i roto te haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te puta, tē vai ra te puta, mea complet pauroa, ā. ʻAita hōroʻa, nā tū, tō, tē vai ra, te pauroa, matériel, tō pauroa. Ē, terā, e fiu, Bībīria. Taiʻo noa ra te parau puta, te fiu. Ē. 7 matahiti, tae ana hoʻi te mea tāhuti i te hoa, 7 matahiti, e mea reo, ā. Te mea tō ara tātou pupu hīmene, tamāroa. ʻAi, mahuru tō io. Ē. Mahuru tō io. Te vetahi tā Tonga, tā Samoa, tā Tahiti. Mahuru terā parau Aras, tā Tahiti, pauroa tē vai ra. Tē vai ra. Tē vai ra. Hīmene tō, hīmene Tahiti i ʻō? ʻAita. ʻAita mau te. Ē, tā hīmene Peretāne hoa. Peretāne. Peretāne. Ē, reo Peretāne. ʻAita hīmene tō mātou reo, ā. ʻAita tō rātou hīmene tō rātou reo, hīmene hoa rātou, mea nā te reo Peretāne. Te tāpati nei rā, ā, hei hoʻi. Pauroa ia ʻoutou tamariʻi. Ā, pauroa. Tē vai ra hoa fare pure. Tē vai ra hoa i chapelle hoa, i roto i te mea nā te fare haʻapiʻiraʻa. Ē, ia, nā ʻoutou fare pure, i tō fārerei te parau tamāhine? ʻOia. Ā, i tō fārerei. Hōʻē pae nō te tamāhine, hōʻē pae nō te tamāroa. Entrée nā ra, fare, mai tātou nā raro ra, i roto te fare, terā fare haʻapiʻiraʻa. Tō roto paʻi te mea nā chapelle te fare haʻapiʻiraʻa. Tō mōna mai tātou. Fārerei hoʻi tātou i roto i te puku ʻōroʻa, nā te fare haʻapiʻiraʻa. Tō motu i roto. Tāna i roto i te fare, mea nā te fare pureraʻa. E riʻi e divisé. Haere tamāhine. Haere tamāhine tōna pae. Tamāroa tōna pae. Ē, ʻōpani ʻoutou pōporo tamāhine? ʻAita. E fati he pōporo tamāhine. Fati he o, e mea nei, faʻaoti nā te pureraʻa. Nei, nei, o ai, e, mata, ʻāmuimui, e tāmaʻa, ʻāmui, e haere nā tāmaʻa. Nei, nei, tamāroa tamāhine, ʻāmuimui paʻi. E nei paʻi tamāroa noa. Tamāroa tamāhine, tamāroa tamāhine. Ora. ʻIa tō ʻoe te pupu hīmene, ʻia tō ʻoe te. ʻAita, ʻio, tō roto rāua terā mea, orchestre mea, instrument. Tō rāua. Ā, faʻataʻi pū. Faʻataʻi pū. Tō ʻoe tōroʻa. Tō ʻoe tōroʻa. Haʻapiʻi ʻoe faʻataʻi pū. E ora. Mea ʻoe nā faʻataʻi pū. Te haere hīmene, ā? ʻAita e haere hīmene, mea faʻataʻi pū rā, mea orchestre, mea. E, haere nā faʻataʻi pū. E, haere ʻoe haʻapiʻi, ʻia ʻoe nā mua. ʻOi. E tēnā ʻoe, ani ʻoe a hoʻi ʻoe te pū nā tāʻu, nei tō tāua faʻataʻi pū i ʻō nei, ā? Te tāʻu parau, tō Huahine paʻi te pū. Ā, te Huahine. Tā te hōʻē mahana, a hoʻi mai. A hoʻi. E piti pū tā. Piti tō ʻoe haʻapiʻi tā? ʻAita, pū rā. Pū. ʻAita pū. ʻOe mea saxophone tā, e ʻoe mea trompette. Trompette. Ānā. Hitu matahiti? Hitu matahiti. Pōti Fiti. Ānā, hitu. Roaʻa mai te parau ʻite. Ānā. Hoʻi mai te fenua. Hoʻi mai nei te fenua. E hoʻi mai. ʻAita, tē vai ra mea, tē vai ra paʻi hoʻi te tauraʻa nā te armée, ā. ʻAu faʻehau. Nō mea, ʻaita te ano hoʻi, ʻaita ʻū tere a te mea, Haere faʻehau. Haere faʻehau. Tae mai te papier il faut haere mai. ʻIa ʻoe hoʻi mai faʻaruʻe atu ʻoe te fenua Fiti, ʻaita ʻoe e hiri i te. ʻOia, terā paʻi parau tū ʻite. Université, ā? Nā atu, ai, c'est dommage paʻi, ā? ʻAita paʻi ʻoe i haere atu i. Haere ātea ʻahau. Haere ātea ʻahau. Nā atu, il faut haere mai rave tāʻu faʻehau, hōʻē matahiti. ʻIa oti nei hoʻi ʻahau nei, ai. Topatopa ia te mea nā te ʻite. Te ʻoe ia ʻaura haere rā mai, hoʻi rā mai, haere rā atu faʻehau. E, ʻia oti rā, ʻaita e manaʻo ʻahau e hoʻi. Nā reira tō māmā faʻahoʻi, ʻaita rāua e manaʻo ʻahau e hoʻi. Bon, tē vai ra hoʻi ra tāʻu parau diplôme, ā. Terā paʻi parau tū ʻite te mea nā bac, ā. Bac peretāne. E tē vai ra tāʻu mea haʻapaʻo faufaʻa, comptable. Expert comptable. Tē vai ra te reira, ā. Passé Australie, passé te mea nā tā Fiji, Fiji Junior Certificate, e mea Australia, e mea nā comptabilité, e, te reira comptabilité. Tē hoʻi rā mai ʻoe i te fenua nei, haere tāʻu faʻehau. E muri mai ʻia oti rā tāʻu faʻehau. ʻUa haere ʻimi te ʻohipa nā ʻō, ʻua faʻaʻohipa rā paʻi te tōroʻa haʻapaʻo faufaʻa. Nā reira i tū māmā, mai te e haere faʻaʻohipa tā ʻoe papier, ā? Tā ʻoe mea nā expert comptable, ā? Mea nā ʻoe parau tei te expert comptable. Haʻapaʻo faufaʻa, ā? Haʻapaʻo faufaʻa. Haʻapaʻo faufaʻa. E, ʻoe i te rave rā te ʻohipa i ʻō nei te hine. Ā? ʻIa ʻoe ʻimi ʻoe te ʻohipa roaʻa mai te ʻohipa. ʻAita, mea tātou, ʻaita, nā tātou te parau mai nei tū māmā haere te banque, ā? Te passer tū frère tō te banque, ā? Parau, faʻaroʻo roa noa ʻoe te parau i muri mai, nā mai tū frère, ʻaita e fāriʻihia e piti paʻi i roto te fāmili, i roto te banque, ā, e, ānā roa, faʻaroʻo roa noa atu, nā ʻō ra ʻoe i te tū frère, nā ʻō ra haere ʻoe te banque. Haere ʻoe te banque, bon, nā atu, tū māmā, nā ʻō ra tū māmā. Bon, tē vai ra terā parau tū ʻite, ā, expert comptable, ā, haʻapaʻo faufaʻa, ā. ʻAita tō manaʻo e huti roa i reira. Huti, e huti ra tō manaʻo haere Huahine, ā. Nō te mea, tō huaraʻa, mātau ʻo tū pāpā faʻaʻapu. Haere te faʻaʻapu. Haere te faʻaʻapu, haere tahi, ā. Tē vai ra te haʻapiʻiraʻa i Fiti, haʻapiʻi atoʻa hoʻi ʻoe te faʻaʻapu. E, haʻapiʻi. E, terā tōroʻa mea nā faʻaʻite pātoro. Tō roto hoʻi ia pauroa, ā? Tōroʻa faʻaʻapu pauroa, tō roto. E, te reira manaʻo paʻi hoʻi rā mai ʻō nei, mea nā, Tahiti. E nei tūraʻi ā tō māmā haere parau tū ʻite. Tē vai ra hoʻi ia. ʻO mea ʻite hoʻi ia, mea ʻite au ʻo tōʻu frère, haere mai, tōʻu frère e tīaʻi maoro, e toru matahiti noa paʻi ʻōna, hoʻi mai nei ʻōna, ʻua ora, ʻaore roa hitu matahiti. Teie, hoʻi atu ra ʻoe i Huahine? Hoʻi i Huahine, ora, ʻae. Terā, te vai ra paʻi terā, tāʻiri ʻoe e taureʻareʻa ana, te vai ra terā paʻi parau. Nā hea e parau tāʻu terā parau aventure i roto i te reo Tahiti. Nā hea e parau. Aventure. Moemoeā? Moemoeā, e nehenehe paʻi e parau, ā? Te vai terā moemoeā. Nā reira paʻi e rave hōʻē ʻohipa, nā ʻoe hoʻi, ā? Terā ïa. ʻUa nā reira hōʻē ʻohipa nā ʻoe hoʻi. ʻAita vau i nā reira haere tāvini ʻohipa. ʻOia, tāvini ʻohipa, i patron aʻe ra, nehenehe ʻua tāvini tō ʻoe patron, i patron, nāʻu paʻi e faʻatere te ʻohipa. Terā ïa ava. ʻIa paʻi haere noa, comptable noa, e nā atu. Haere ai comptable, mea ra, faʻatere ra, faʻatere paʻi, faʻatere mai i raro aʻe te patron, terā tōʻu ïa manaʻo, mea paʻi nāʻu, faʻatere mai hōʻē ʻohipa. Terā ïa, mea hoʻi ïa nāʻu i Huahine. Hoʻi Huahine. Hoʻi Huahine. Tō ʻoe hoʻi ra i Huahine. Te haere atu ʻoe i te reira i Huahine. E, nā te mea, ʻua paʻari hoʻi au i roto i taua faʻanahoraʻa, e te ʻite i te Pīpīria ra ʻae, mea rahi i roto i te pō, ā? E hitu matahiti tuatāpapa mai te mea te Pīpīria. Hitu matahiti. Te roto pauroa, te Tō roto pauroa, E, i haere ra ʻoe i te fare pure, te hea ïa fare pure e haere ra ʻoe. Haere au, e Fare, i tāʻu Fare. Fare vai, terā te fare pure ra, tō Fare. ʻUa ʻite mai hoʻi ïa terā mau feiā iāʻu? ʻAe, mātau rātou ïa. Tō Huahine ra, e reva atu, reva mai nei te, mātau pauroa rātou ïa. Mātau. Haere atu ʻoe i te pure ra, ʻaita i maoro, hōroʻahia mai nei te tiʻaraʻa noa. E, ʻaita i maoro. E tiʻaraʻa hōroʻa mai, mea rahi e tiʻaraʻa hōroʻa mai, ʻaita vau i hinaʻaro hoʻi i rahi roa i te tiʻaraʻa. Mā te atono noa aʻe ra, mā faʻatere haʻapiʻiraʻa tāpati i te ora, i hea haere mea, nā atu ra, nō te, ʻaita vau i hinaʻaro haere haʻapaʻo. Nā ʻō mai ra hōʻē taʻata nō te misiō, taʻata rahi nō te haʻapaʻo. Nā ʻō mai, e, terā mau taʻata i te mau motu. ʻIa roaʻa atu ʻoutou e rave hōʻē taʻata mea ʻite i te haʻapaʻo i te faufaʻa. Nā te mea, ʻaita, terā mau taʻata mea ʻite ra rātou te ʻīaʻa. Ā, mea ʻite ra rātou te ʻīaʻa. Nā reira, ʻia mau roa terā mea, terā parau, tā terā mea, tāʻu, tā te misiō i roto i te tupu. Tō ʻoe haere ra i te fare pure? Mea rahi te taʻata i te fare pure. Mea rahi. Fare. Hōʻē noa fare pure. E piti noa i Huahine. Faie, e ʻo Fare. ʻO Fare, tō roto i ʻō mea na, ʻo Maeva tō i roto Fare. Ā, mea ʻī, ʻo Maeva tō paʻi tō roto. Teie nei, tō matahiti noa mau te, ʻua, e reira tō Maeva, Maeva faʻataʻaraʻa iāna, haere hoʻi ʻōna, Maeva. Niʻa i te motu. Nō te reira, ʻaita atoʻa mau, ʻia mātou faʻataʻa atoʻa ra mai, ʻa mātou, mai Maroe. ʻAita mātou i ʻō ai, e piti noa mau, terā tīaʻi, e ʻoe, e hōʻē mea tuafare nō Maroe. Nāna i fāriʻi mai e mātou i pure i roto i tōna fare. I roto i tō, niʻa i tōna fenua, hāmani atu ai mātou, e mea, taua fare pure ra. Mea nā reira i tāpae ra iho, i Rate paʻi. Ā, mai te reira mai taime, terā ïa fare, terā ïa vāhi tā ʻoe parau ra ʻo Rate. Alright. Mai terā mai taime, tae roa mai te taime. Tō ʻoe haere noa ra te fare pure. Nā ʻoutou hoʻi e hāmani tā ʻoutou fare pure ra? E, nā mātou. ʻIa ʻoutou haere ʻaita i te fare pure? ʻAita i te fare pure ra. Nō i tā ʻoutou fenua. Nā hōʻē mero, nā hōʻē mero. E. Hōʻē mero mea, e, i Maroe. ʻŌna e tāna vahine. Nā rāua i pūpū mai terā, Terā fenua. terā fenua. ʻAita rā i hoʻohia mai. Nō reira, ʻaita te ruteri i te misiō. Parce que hinaʻaro te misiō, ʻaita te misiō, ʻaita rā i te ʻoiʻoi iā mātou. Parce que hinaʻaro te misiō, nōna paʻi te fenua, e nāna te mea, nāna te fare pure ra. Teie ʻāmuiraʻa noa, e, ʻoia paʻi nā te misiō te mea, nā te fare pure ra. E reira, tō roto noa iā mātou. Te mahana, ʻāmuiraʻa, mea, ʻĒtārētia, ʻaita rā te fenua e riro iā te mea, iā te misiō. Tō ono ai nei o te, o terā mau hōʻē, terā taeaʻe nō te fenua. ʻAita rā. ʻIa hiʻo ʻoe i te mero ʻĒtārētia. Mea itoito rātou, itoito rātou faʻaroʻo. Ā, maitaʻi. Mea itoito. Mea itoito. Haere marū noa rā e mātou e, haʻamata rā mai mātou e, parau noa tātou. E maha. E maha. E vaʻu noa tātou. Te mahana, 60, 70 rā ia tātou. ʻĒtārētia teie nei. E nei te ʻāmuiraʻa ʻaore. E hia maoro rā ʻoe i roto i te ʻĒtārētia? ʻUa hau, 40 matahiti? E, parce que i Fare, mea maoro tō ʻoe i Fare. ʻIa tīrā i Fare. Haere mai nei mea ana i Rate, maoro tō ʻoe i Rate. Maʻihia mai nei, à 60 ans, ouais, 60 ans. Maʻihia mai ʻoe. E, maʻihia mai nei. Faʻaea mai nei ʻoe, e vaiiho atu ra ʻoe i te tiʻaraʻa. Alright, faʻaea mai nei, haere mai nei ʻoe i Tahiti. Teie nei te taʻaraʻa, ʻoe tō Tahiti ʻoe, nō tōʻu maʻi. Te parau rā nō te faʻaroʻo, tē vai noa ra ïa? Ā, te faʻaroʻo, ʻaita e tāʻerere. ʻUa patuhia i niʻa i te hōʻē papa. Maoti rā ʻo Ietu taua papa ra, ā. Tē nā ʻō ra Ietu e patu ra i niʻa i taua papa ra, ʻo maoti rā vau. ʻAita e mataʻi, ʻaita e mataʻi ʻōroʻa i niʻa iā tāua. Tīrā ʻua patuhia i niʻa i te one. Ā, vai, e rā. Nehenehe parari, ā? Nehenehe parari. E marua, mea marua rahi, tāna désastre, mea, tāna parari. I roto i tō ʻoe ora, tō ʻoe harafiti hoʻi mai ē, ʻaita e hōʻē fifi tā ʻoe i fārerei i roto i tō ʻoe ora? Nō, ʻaita e fifi, nō te mea tē vai ra paʻi terā tiʻaturiraʻa. Tē vai terā tiʻaturiraʻa. Tiʻaturiraʻa pāpū paʻi. Hōʻē ʻīrava mau roa ïa. ʻAita e faʻaruʻe, terā ïa i roto i te mea nā, Malachie 3, verset 10. Malaki, pene 3, ʻīrava 10. ʻĪrava 10. Tē nā ʻō ra atu parau ē, tāmata mai na ʻoe ia, ā? E ʻite ra ānei vau, e tātara atu te mau haʻamāramarama o te raʻi, nehenehe atu ai vau taua mau bénédictions, taua mau maitaʻi ra i niʻa iāʻu. Ā? Terā ʻīrava mau. Mau ïa. Ïa. E terā tāʻu ʻīrava i roto i tōʻu oraraʻa, défi ïa. Haʻaitoito ïa, ā? Haʻaitoito. ʻAita paʻi te mōrare e topa, ā? Topa. Haere na ʻoe i niʻa i te raʻi, nā ʻō te Atua, tāmata mai na ʻoe ia, ā? Défie-moi. Ā? Ā. Āraʻi. Tē nō reira ïa, nō reira ïa e mau noa mai, e tae mai teie mahana, ʻaita na te faʻaruʻe. Jacquie, e hia tamariʻi tāʻu? E maha tamariʻi tāʻu. E maha tamariʻi? E toru tamāroa, hōʻē tamāhine. Toru tamāroa, hōʻē tamāhine. ʻOia. Toru tamāroa. Terā ïa roaraʻa matahiti, e oraraʻa mai i roto i te ʻĒtārētia, e maha tamariʻi. ʻOia. Terā ïa. Bon, ʻia ʻite mai, parau tāʻu. 21 matahiti tō iāʻu. I faʻaea rave te ʻohipa nā mua. Hāmani atu i te fare. E te mea haere noa e faʻaea te vahine nā mua e ʻo tē nā hāmani atu. E aha te faʻaʻapu tā ʻoe i roto i te fenua Huahine? Painapo? Painapo? ʻAita. Mereni? Mereni. Mereni hoʻi, ā? Nō te mea tōʻu pāpā, toru te pae ʻōna te mereni. Nō reira vau, haere atu vau i roto i te mereni. Te tanu roa ʻōna te mereni. Fātata hoʻi te rahiraʻa o tātou Huahine, faʻaʻapu mereni. E nei hoʻi nā tōna tōroʻa, ā? Tāʻia tō, tōna tōroʻa. Tāʻia tō. ʻO, e tō tātā tāʻia tō. Ā, e tātā tāʻia tō. Mea au nā ʻoe te ʻohipa tāʻia. Nō mara hoʻi. Piti tōroʻa e au-roa-hia, tāʻia, e te mea nā faʻaʻapu. E te tahi atu mau tōroʻa, haʻapaʻo huahua. E mea atu nā. ʻAita e rave noa terā piti nō. E toru tōroʻa, rave ʻohipa atu i te mairie. Secrétaire général. Secrétaire général te mairie. E mea nā, haʻapaʻo huahua te mairie. E oti nā, e oti nā te mea nā te ʻohipa, haere i te faʻaʻapu. Ā? Hora 4 faʻaoti nā, mea haere i te faʻaʻapu. ʻA mea nā. ʻUa faʻaea maoro tō ʻoe i te ara, i te ʻohipa o te mairie. ʻUa faʻaea maoro tō ʻoe. ʻAita e faʻaea maoro, nō te mea mea rahi te faʻaʻapu ra. Ā, mea rahi faʻaʻapu ra. Ai, te bondi rā tō ʻoe, ā. Vaiiho te reira, tau. Nō te mea, i te pae, i roto tā tātou principe. Faʻanahoraʻa. I tā tātou faʻanahoraʻa, i te vaiiho ana te feiā teie nei ao. Parau mai rātou ē, dévier mai na ʻoe 1 million, ā? Nō tāʻu compte. Tāre au. ʻAita e rave te reira mea, nō te mea, te miniti pāpū, tē haere te pure, e te atono, e haere atu haʻapiʻiraʻa te mea, faʻatere haʻapiʻiraʻa Tāpati, e ao mai nā mua tō. E parau mai, e tātara mea mai na ʻoe. Atu mai nei ʻoe. Atu mai na ʻoe, i roto tāʻu compte te mea na 1 million, ā? ʻOku atu ra ʻoe, vaiiho te rēti, ā. Vaiiho terā ʻohipa. ʻAita. Tau i te ʻohipa. Tau i te ʻohipa. Hei, hami i te Hoʻi, hami i te, e ni o te faʻaʻapu, tāʻia, ā? E, tāʻu i parau, mea hāpono roa mai ʻori te hiti. E. Mereni. Tanu na i te mereni e te, e pae ʻahuru mā, e hānere mā, mau mea pae hānere e tauatini mā, e hāpono mai i te Tahiti. E hia ia tā fenua tā ʻoe e faʻaʻapu nei nō te mereni? Terā, haʻamata nō tāu. Haʻamata tōu ʻāpī, haʻamata te ana. Haere ʻoe nā muri iho tō pāpā, ā? Nāna te faʻaʻapu. E, terā paʻi, ʻia auraro te metua, ā? Tē nā ʻō ra te faʻaʻapu, respect, ā? Auraro tō metua. Ora. Faʻatura atu ia rātou. Faʻatura atu. Terā, tē vai ra paʻi terā haʻapiʻiraʻa, i roto i te feruriraʻa, tā te Pīpīria i haʻapiʻi mai. ʻIa auraro. ʻAita nā niʻa mai te mea, te metua, ā? Nō te aha e parau ai. Teie mahana, nā ʻō mai tāʻu parau tamāhine, pāpā, hope tō ʻoe tau. Hope tō ʻoe tau. ʻUa, ʻaita, mea tāʻu principe, tāʻu mea nā feruriraʻa. Metua. Noa atu atu i te tonu ia iāna. Metua. Mea tāna domaine. Faʻatura hoʻi atu pāpā. Pendant, parau tāua, pendant maha matahiti, tau nā raro atu pāpā. E te faʻaʻapu. E te faʻaʻapu. Te mira te rau e nā hea peu i faʻaʻapu. ʻUa ʻite ʻoe tō pāpā mea ʻite ʻōna, tōna rima, parau ia mea veʻa te paʻi. E tanu na ʻōna, ā, mea tupu ai. E tanu na ʻō, haʻamata rā e tanu, ʻeʻere tau mea nā, ʻeʻere mea mai te roto rima, ā? Te vā tupu mai, mai te mā, e tupu nā, e taha mai au hiʻo. Tā tō pāpā i tanu na, nā reira maha matahiti. Tae ra terā maha matahiti ani atu ra pāpā. Vāhi tātou ā. Nā, e aha tā te pāpā e parau mai, nā mai, haere mai te faʻaʻapu nā ʻoe, ā? ʻAita ʻōna e horoʻa mai tāna faʻaʻapu. ʻAita e nā reira vāhi tā māua faʻaʻapu. Nā mai au haere mai tā ʻoe faʻaʻapu. Haere atu ra hoʻi au, e mea. ʻAita e ʻinoʻino, ʻaita e parau e, e metua ʻino te, ʻaita. Haere atu ra e mea faʻaʻapu nā. Haere atu ra e ani taʻata haʻapaʻo te motu vai. Horoʻa mai te faʻaʻapu. Horoʻa mai nei ʻō. Tamāraʻa, Pātia, Tārepopauro. Terā rā, nā ʻō ia. Nā ʻō te dose. ʻAita tō pāpā haʻatere ai. Te reira, terā tanu rā ʻoe, terā hoʻi haʻamata mau. Tauatini. E, nei tauatini. Piti tauatini, toru tauatini mā. Ai. E, te reira mau mā tā ʻoe, mea hāpono mai ʻōna i Tahiti nei? Hāpono mai Tahiti. ʻAita e pau i ʻō mai. Terā tau, parau nō tāua, 40 francs le kilo. Hōʻē mereni, 20 kilos. ʻUa ʻite ʻoe e moni? 800 francs, 40 francs le kilo. Ai, taʻata haere nā mea, mea rave te mea rarahi. Parce que c'est pas cher, hein? E ʻamu noa te mereni pauroa te mahana, mea tere. I teie mahana, ʻaita e haere au, 500 francs le kilo. Te reira tau, mea pau tā ʻoe mereni? Ai, mea pau. Mea tere te mereni, nehenehe tō Maupiti haere mai, ʻahuru tauatini, ʻahuru tane, mea nā hānere tane. Mea mā. Pourquoi? C'est pas cher. Hein ? À 40 francs à l'époque, hein ? À 40 francs. Pas cher. Voilà. E ʻua faʻaʻapu ia, terā, hein? Terā. ʻAita e tanu atoʻa te mau mā. Māniota, tā ʻoe e faʻaʻapu noa ra i te fenua Fiti, māniota. Ai, tō pāpā, ʻua tanu ʻōna mahuru mā atu. Taro, māniota, e ufi hēnā atu, ʻūmara. Pauroa hope te mea nā, toro ʻoe ana. Horo mai. Nā mai nei ʻōna, haere mai nei ʻōna i roto i te mereni, nā mai nei, mea moni aʻe te mereni, terā rahi ā mea. Taro hēnā atu ā mea. ʻAita e moni tō reira. Tōmāti, hēnā atu. ʻIa haere mai tāʻu i te parau nō te tāiʻa, taʻata tāiʻa tō ʻoe. Ai. Nō reira tō ʻite, tō pāpā. Taʻata rahi i te tāiʻa. I te mau vāhi tō tāna haere, hau i nā mea ʻōna. Mea ʻī te punu māʻa, te mea teie. Pe, taime poto tōna haere rātou, ʻaita, mea iʻa hoʻi paʻi e terā tau. E, mea iʻa hoʻi terā tau. ʻIa haere ʻoe, mea hī, mea pupuhi, mea ʻūpeʻa. Mea ʻūpeʻa. Tō pāpā, ʻūpeʻa rarahi tāna. E ʻua haere tō ʻoe pupuhi, nā, mea, haere mahora e pupuhi nā, e toʻetoʻe. Haere ʻūpeʻa, ʻūpeʻa, ʻaita e ia mahora, ʻa? Haere noa e hōʻē hora. Te ʻūpeʻa, ʻia haere nā ʻoe tāiʻa, mea tāmāʻa, ʻaore mea hoʻo? Mea hoʻo. Terā tau. Mea roa ki tātou i te rito, i mua i te mea roa. Mea, terā tau. Te mea, te peu, tē vai ra te pū. Haere ʻo mātou tāiʻa i ʻō i te, noa ra teie. Pū, pū, pū. Hata i te pū. Hata i te pū. Tāpaʻo nā mai ʻoe taʻata e rā taʻata. E. E. Mea hoʻo, mea hoʻo māmā noa, tano, tano nō tō hoa te muna. E, mea horo, e? Tui. Mea horo tui. Nā ʻō tāua e mā paʻi, e ʻere mea horo. Ha? Mā paʻi, e ʻere hoʻi mea horo. ʻĀ, mea horo. I te hānere tārā. ʻĀ, ʻia. ʻAi, i te raʻoraʻohia nei atu e Tomo, Tomo Autera, ʻā. Topa rā mai mātāʻu e noa, Tui mai tō. E, ʻia feruri ʻoe i te reira huru ora, i terā tau tō ʻoe e teie mahana. ʻAore. Terā tau, mea ʻōhie te oraraʻa. ʻŌhie te oraraʻa. E, nō teie tau, si ʻaita ʻoe e tau rere a hau, haere noa nei ʻo terā tō roa tāiʻa e faʻaʻapu. Mea ʻōhie tō. Ha? Il faut ra, nā ʻō ra, il faut paʻi rave, ha? ʻAita na, il faut paʻi rave. ʻIa hiʻo ʻoe i te feiā ʻāpī i teie tau. ʻAi, feiā ʻāpī, parau noa, e te faʻaʻite nei te feiā ʻāpī, tāna nō parau tamariʻi. ʻAi, tei rātou, rātou ana te faʻaʻapu. ʻAi, e rātou faʻaʻapu ai nō mai e pae tā fenua, ʻā. Pae tā, pae tā fenua. Pae tā fenua. ʻUa ʻī te ruru ʻau teie, ʻā. ʻAi, terā pae tā fenua mea marae ʻā. E te ruru ʻau. ʻAi, te ʻoe e rave atu nei te feiā rave ʻohipa, mea tōturi ʻāʻau. ʻOia. Nō te mea, e, i te hoʻi e roaʻa hoʻi tātou. Moni nei. Moni nei rave mai te roaʻa e pa, ʻā. E roaʻa e pa tāua. ʻIa, piti roaʻa e pa, ʻā. ʻIa, te vai ra, piti i tō. E, roaʻa e pa. Nō reira i haere i mua. Rātou, i te taro e pa roa, ʻā. ʻĀ, nā vai vai. I te pē, ʻā. ʻIa hiʻo ʻoe i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te reira tau orahia mai ʻoe, mea tupu maitaʻi, mea ruperupe maitaʻi. ʻOia. Terā tau, maitaʻi te mea. ʻIa hiʻo ʻoe i te tātaʻi, ʻā, ʻahu mai rātou, tō rātou ʻahu, terā ʻahu, ʻahu ʻuoʻuo, ʻia nei pure mā tāpati. ʻOia. ʻIa hiʻo ʻoe i parau tamariʻi, ʻahu faʻanahoraʻa. ʻOia, ʻahu faʻanahoraʻa. E, ʻa tāne, tāupoʻo hoʻi. E. Parau vahine tō tāupoʻo. ʻOia. ʻIa haere pure ra. Parau atu mā vahine tāupoʻo ai tō rātou. E. Parau mai ana tāne, pereue hoʻi, ʻā. Pereue. ʻAi, tāre, ʻoe. ʻAi, tēnā pereue nā, ʻai, c'est pas ça, hein. I koe pereue, haere nā mai ʻoe te pureraʻa. Faʻatere nā ʻoe, pereue, ʻā. E faʻaʻore tō ʻoe pereue, ʻā. Obligatoire, ʻā. Jacquie, e piri atu ra tāua te pae hopeʻaraʻa nō te tāuʻaraʻa parau nā tāua. ʻAita i fiu i te paraparau ra, mea rahi tō ʻoe mau manaʻo, tā ʻoe hinaʻaro ra, ʻo pari mai ia mātou. ʻIa, tei te poroʻi tā ʻoe hinaʻaro e faʻatae, te feiā ʻāpī hoʻi ra, ʻo ʻoe taʻata tāiʻa, taʻata faʻaʻapu, ʻua haere ātea tō ʻoe i te haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻite tō ʻoe i te reo Peretāne, e, eaha te tahi poroʻi nā ʻoe i te feiā ʻāpī. Faʻaitoito i te oraraʻa, faʻaitoito i te faʻaʻapu, faʻaitoito i te tautai. ʻOia. Nā hea tāua e parau, parau tamariʻi i teie tau, mea ʻē tā rātou orientation, tō rātou manaʻo i tō, i taʻata pāremia. Mea ʻē tō feruriraʻa. ʻĀ, terā noa atu paʻi e mea ʻē, e aha ra poroʻi tā ʻoe hinaʻaro e faʻatae. Faʻaitoito i roto i tā, te vāhi tā rātou e manaʻo ra e haere, e. Faʻaitoito paʻi. E ara e faʻaʻapu, faʻariro taua ʻohipa ra nā ʻoe hoʻi, ʻā. Noa atu ānei te patron, ʻā. Faʻariro rā ʻo ʻoe hoʻi, te fatu o taua ʻohipa. E riro i ʻō i te hia mai e taʻata maitaʻi, ʻā. ʻAita na ʻoe haʻapaʻo roa nō ʻoe, haʻapaʻo moni nō, haʻapaʻo nō ʻoe te moni e, e te ʻoe faʻariro nā ʻoe roa taua ʻohipa, e ʻite tō ʻoe te patron, ānei tae mai au, ʻoia rā. Terā. Terā, hoa here mā, tē piri roa atu ra tātou i te pae hopeʻaraʻa nō te faʻanahoraʻa a tātou nei, haʻamāuruuru tātou ia Jacquie, ʻo tē tae roa mai i ʻō nei i te pū nei, ʻua hinaʻaro Jacquie e ʻōpere teie mau ʻite tōna, hinaʻaro ʻōna e faʻaʻite tōna oraraʻa i orahia mai ʻōna, e mea tātou atoʻa, ʻua haere i te haʻapiʻiraʻa, e ʻua haere ātea ra i te haʻapiʻiraʻa, haere roa i te fenua Fiti, e hoʻi mai i te fenua nei, rave i te faʻaʻapu, tā te tōroʻa a Jacquie, te ʻohipa faʻaʻapu, e te ʻohipa tautai. Terā, tē poroʻi ra i te feiā ʻāpī, faʻaitoito. I roto i te oraraʻa, faʻaitoito atoʻa i roto i te haʻapiʻiraʻa, e faʻaitoito atoʻa, parau nō te faʻaroʻo, e, ʻoia, Jacquie, e? Parau nō te faʻaroʻo. E ʻere terā ana, e ʻere te pae tino noa, e, pae tino noa. Te oraraʻa te pae vārua. Pae vārua. Il faut, ʻaita anaʻe Atua i muri iāʻu, ʻaita e haere. Faufaʻa ʻore. Faufaʻa ʻore te paturaʻa. Faufaʻa ʻore te paturaʻa. Terā, hoa here mā, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, tē faʻatae atu nei tō tāvini te tāpaʻo nō te aroha e te here, maitaʻi ʻoutou, te toeʻa o teie mahana, pārahi ana, e ʻia ora na. ʻIa ora na.